Assalamualaikum, Sauri. Waalaikumsalam. Nah, ini saya berada di penjualan ikan segar yang masih hidup di tempat apa, adik kita Sauri. Mulai mana ikam, Sauri, asalnya? Martapura lah. Ini selawas corona nih, kam mencari iwak ngalih kada? Amun mencari iwak kada ngalih pang, kaya menjualnya nang ngalih. Oh, menjualnya nang ngalih lah. Jadi iwaknya banyak aja lah. Banyak aja, Wak. Oh, lalu anu pang, anu istilahnya urang nang menukar, rami ja lah. Ya, itu, itu masalahnya. Oh, artinya selawas corona nih tasunyi lah. Tasunyi. Oh, tasunyi lah. Nggih. Harga iwaknya pang selawas corona ni turun kah naik? Ada yang naik, kebanyakannya naik pang nih. Oh, kebanyakan naik lah. Naik. Oh. Wah, kaya patin. Nah, naik. Patin naik lah. Kalau hari-hari itu iwak nang diketujui urang tu iwak apa? Iwak patin atau iwak lele atau iwak nila? Nila. Nila lah. Nila yang banyak ini. Nang paling larang tu harganya apa? Nila lah. Patin pang nih, untuk amun wahini patin lah. Wahini patin, tapi kadang-kadang jua nila lah. Ya. Oh, ikam bejualan mulai jam berapa? Mulai pagi, habis subuh. Sampai jam? Sampai habis, sore. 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 Habis, ya, kada habis, tutup lah. Ya, tutup. Tapi hari-hari itu rata-rata habis ja lah. Alhamdulillah, Bang. Alhamdulillah. Ya, kada habis ini. Ada aja di dalam. Tapi lumayan aja kalau ikam bejualannya hujungannya. Alhamdulillah. Artinya kawa aja tuh gasan bari makani anak bini. Sudah bekeluarga kalo? Sudah. Ya, alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan ikam laris anu Sauri ai, ya, kudoakan. Ampih sudah wahini corona ya tarami jua kalo bejualan. Coronanya masih ja kada bemaskeran ikam lah. Sudah. Iya, kada, anti masker lah. Kada anti masker, anu kena. Hah? Sambil besiang nih rasa anu banar bila bemasker. Oh, tapi bevaksin sudah belum? Sudah, kada bisa bevaksin. Oh, iya kah. Nah, ya, terima kasih ja. Ya, assalamualaikum. Mudah-mudahan ikam laris lah. Ya.